Jezu Klísu Nazalɛ́ti tɔn mɛ. Un zé tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ dó alɔ towe mɛ. Mawu, hwi wɛ nyí jawɔn hɛn nǔ bɔ alɔ ma yi, bó kplá jɛ gbɛzán yětɔn ɖokpó ɖokpó nu. Mɛ e ná se xó élɔ́ ɔ́, Mawu myɔnɔ, dó gbɛ lɔ wútu tɔn. Nǔ e gblé dó mǐ lɛ́ɛ bǐ ní wá acicɛ mɛ. Mawu nǔbúdo akɔta lɛ́ɛ tɔn, ní kpa azinkpo bó jínjɔ́n hwɛndo mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ hwenu e mǐ ɖo xó ɔ́ se wɛ é. Kanblámɛ lɛ́ɛ bǐ ní ju wá yi káká doyi doyi ɖo nyǐkɔ gángán Jezu Klísu tɔn mɛ. É nyɔ́, nɔví lɛ́ɛ, mi kú dó lě e hwenu. Mi bló kpɛɖé a? È nɔ ylɔ́ mǐdɛɛ kpowun ɖɔ Kɔdógbésú Médard, lě e mi ko tunwun gbɔn é. Kúnnuɖenúmawutɔ́, bɔ è ji mì ɖo Zakpóta, mi lɔ tunwun. Hǔn, mǐ ɖo nǔɖé tínmɛ wɛ ɖ'ayǐ dó gbigbɔ xu mɛ tɔn lɛ́ɛ jí, bɔ mǐ ko tínmɛ gěgé wá yi, bɔ é kpo nǔɖé lɛ́ɛ nǔɖé lɛ́ɛ bɔ mǐ ná lɛ́ wá tínmɛ. Mi ná ɖótó ganjí, mi bo tɛ́ tó. Mamí siká, mamí siká, gbigbɔ énɛ́ ɔ́, mi ná nɔ se kpɛɖé kpɛɖé. Lo ɔ́, nǔ e ɖɔ wɛ è ɖe bó ɖo mɔ̌ ɖɔ ɔ́, mi tunwun ǎ. Nǔɖé lɛ́ɛ nǔɖé lɛ́ɛ tíin bɔ mǐ ko tínmɛ wá yi ɖ'ayǐ, é wɛ nyí ɖa tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ. Hǔn, nǔɖé lɛ́ɛ tíin, acɔ́ ɖé lɛ́ɛ tíin bó wá gbɛ ɔ́ mɛ, bɔ nɔví yisenɔ mi, mi nɔ yi ba acɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ. Mi ka tunwun fí e nǔ lɛ́ɛ ɖěbǔ gosín é ǎ, lobo nɔ dó kɔ mɛ. Tlala ɔ́, mɛ e nyí mɛɖeɖóvo Klísu tɔn lɛ́ɛ é, mɛ e vɛ́ nú Mawu bɔ é wá kú dó takún yětɔn mɛ lɛ́ɛ é, lobo sɔ́ kanjɔkpɛn ayǐ lɛ́ɛ é ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ wɛ nɔ dlɔ́n dó acɔ́ xu mɛ tɔn énɛ́ lɛ́ɛ bó nɔ yi ba. Bɔ un ɖo kinkanbyɔ́ tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ ɖɔ: Mɛ̌ ka dɛ́n, mɛ̌ ma ka tunwun ɖɔ mèche ɔ́ dan wɛ a? Mɛ bǐ tunwun sín, ɖó nǔɖé lɛ́ɛ tíin bó ɖo mɛ gbo wɛ bɔ è nɔ kanbyɔ́ ɖɔ: Mawu sɔ́ ɖe ǎ ka wɛ a? Alǒ nɛ̌ nǔ ɔ́ ka ɖo nyinyí gbɔn? Mawu wá sɔ́ alɔ gɔ́ nú mǐ wɛ ǎ wɛ a? Mawu gbɛ́ sín, ɖó è ɖɔ suɖunú ɖokpó kún ja xwé Mawu tɔn gbe byɔ́ gbé ó. Gbetakɛ́n e ɖo te ɔ́ wɛ nyí ɖɔ è ɖɔ Lusifɛ́ɛ gbɛ we kú gbe gbɛ gbe, bɔ nǔ e nyí towe ɖokpó ja xwé ɔ́ gbe ǎ. Nǔ e ɖɔ wɛ un ɖe ɔ́, tɛ́ tó bó ɖótó, lobo zɔn xá mì ɖo ayi mɛ. É ɖɔ nǔ e nyí towe ɖokpó ja xwé ɔ́ gbe ǎ, bɔ éyɛ́ ɖɔ nǔ e ka nyí émítɔn é kɛ́ɖɛ́ wɛ è nǎ zán ɖo ayǐkúngban ɔ́ jí. Mawu mavɔ mavɔ ka ɖɔ n'i ɖɔ: Nú é nyí mɔ̌ ɔ́, ná dá hwɛ ɖokpó ɔ́ nú hwi kpó mɛsɛntɔ́ towe lɛ́ɛ kpó. Mi kpɔ́n énɛ́, mɛ e ɖo mɔ̌ có é nyí ce lɛ́ɛ é ká ná nyí ce káká doyi doyi. Nyí Mawu tɔn káká doyi doyi, hwi e ɖo xó élɔ́ se wɛ é. Hwi mɛ e, mèche ján nɔ yi xɔ, alɛ lɛ́ɛ ɔ́, mèche ján nɔ yi xɔ, bó kpɔ́n nǔ e ɖo gbigbo we wɛ é. Kpɔ́n nǔ e ɖo gbigbo we wɛ é. Lě e è nɔ ɖa gbɔn ɔ́ nɛ́ un tínmɛ nú we wá yi nɛ́. Ényí mèche ɔ́ ɖo ta towe, nú blǎjǎblánú ɖo ta towe hǔn, bó kpɔ́n ɖɔ: Mɛ̌ ka blá mèche ɖo ayǐkúngban élɔ́ jí fí bɔ ta tɔn ma híhí, bónú é gɔn ma xo kéze gbe ɖokpó có zǎn kú ǎ? Kanjɔgo, kanjɔdo énɛ́ mɔ̌ a ɖe bɔ yi wá yɛ, gbɛtɔ́ kanjɔ kɛ́ɖɛ́ wɛ gɔ́ mɔ̌. Ɖó mèche ɔ́ nyí dan bo ɖo ta yětɔn, bɔ dan ta ɔ́ kpódó ɖa yětɔn kpó wɛ è nɔ blá dó kpɔ́. Ɖó dan Ayǐɖohwɛɖó, dan Ayǐɖohwɛɖó ɖaxó e xó un tínmɛ wá yi ɔ́, é wɛ nɔ ví mèche ɔ́ kpó kanjɔ kpó. Lě e é ka nɔ ví gbɔn, un ko tínmɛ nú we wá yi. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é byɔ́ ɖɔ mɛɖeɖóvo Mawu tɔn lɛ́ɛ ná ɖó ayi te cékécéké, ɖó awǒvi sɔ́ acɔ́ ɖó te bó dó flú gbɛ ɔ́, bó ɖo gbɛtɔ́ lɛ́ɛ wlí wɛ. Lo ɔ́, yisenɔ lɛ́ɛ ba wɛ é ka ɖe, yisenɔ lɛ́ɛ wɛ gbo e. Mi mɛ e nɔ yi amǐsaxɔ ɖé amǐsaxɔ ɖé mɛ é, lobo nɔ ɖo ɖɛ xo dě wɛ é, mɛ bǐ tunwun ɖɔ mamíwatá ɔ́, nǔ nyanya watɔ́ wɛ yě nyí. Bɔ mi mɛ nɔ ɖo ɖɛ xo dě wɛ, ɖɛ xo dě wɛ é ɔ́, midɛɛ lɛ́ɛ ba wɛ é ka ɖe, lobo zé acɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ, bɔ un ko tínmɛ nú mi ɖɔ Belámu wɛ ɖɔ è nǐ bló mɔ̌. Wěma Belámu tɔn e mǐ tínmɛ ɔ́, nǔ gěgé ɖo wěma ɔ́ mɛ. Nǔ ɖěvo ɖíe: acɔ́ ɖěvo tíin bó wá, bɔ é nyí Piyɛ. Piyɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, acɔ́ énɛ́ ɔ́ gbakpé, tota 14 wɛ xo kplé, bɔ acɔ́ énɛ́ ɔ́ gbɔn tota 14 lɛ́ɛ mɛ. Mǐ ja tota lɛ́ɛ ɖě xa gbé ǎ. Fítɛ́ Piyɛ ɔ́ ka gosín, bɔ a do ná ganjí cékécéké có nɔ yi tɛ́? Nǔtɛ́ ɖɔ wɛ ka ɖe káká bɔ Piyɛ ɔ́ ka wá? Nɛ̌ è ka nɔ bló gbɔn? Bó tɛ́ tó bó ɖótó. Cóbónú mǐ ná sixú wá yi ɖo Piyɛ ɖa wɛ ɔ́, ayǐ wɛ mǐ jínjɔ́n ɖo Edɛ́mu sín xuzan ɖaxó ɔ́ mɛ, ɖo Belámu sín singbó nukɔntɔn e è gbá é mɛ, bó kplé ɖɔ. Gbe e gbe mǐ ɖo xó ɔ́ kplé ɖɔ ɔ́, é nyí jǐsózángbe xu mɛ tɔn, bɔ mǐ jínjɔ́n ayǐ bó ɖɔ. Fí énɛ́ ɔ́ wɛ è wá ɖe gbe, Belámu sín axɔ́súɖuto ɔ́, gbetakɛ́n gosín dɔ̌n ɔ́ ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ è ní da glǒmu atɔn sɛ́ dó jǐxwé, ɖɔ è ɖó ná mɔ nukúnnú jɛ gbɛtɔ́ atɔn e ɖo gbɛ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é wú. Gbɛtɔ́ atɔn nankɔ ɖětɛ́ ka ɖo gbɛ ɔ́ mɛ? Yisenɔ ɖě, amǐsayitɔ́ we, kosinɔ mɛ ma tunwun Mawu ɖě ǎ é. É bló atɔn. É tunwun ɖɔ Mawu tíin bó kɔn nɔ́ sɛn ǎ, é bló atɔn. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ nɔ́ tunwun ɖě ɖó vo nú ɖě ǎ bó nɔ́ ɖo mɛ lɛ́ɛ gbé tɔn wɛ wutawuta, bɔ Mawu yětɔn nɔ ɖo mǐ hu wɛ tɛnmɛ tɛnmɛ wú ɔ́, è wǎ ɖɔ lé: yovó lɛ́ɛ ɖó nǔnywɛ́ lobo bló kɛkɛ́ e è ylɔ́ ɖɔ Gozem nɛ́ é, bɔ mɛ e ɖo kunkun wɛ kpó kɛkɛ́ ɔ́ ɖésú kpó ɔ́, yě nɔ nɔ bureau yětɔn mɛ bó nɔ́ mɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ. Hǔn mǐ lɔmɔ̌ hɛn ɔ́, mǐ ná bló ordinateur caché énɛ́ ɖokpó ɖo gbɛ ɔ́ mɛ, bó ná nɔ mɔ nukúnnú jɛ mɛ e nyí Mawu tɔn lɛ́ɛ wú, má nɔ mɔ nukúnnú jɛ mɛ e nyí adaptation, amlɔdɔ́ ɖo yɛhwexɔ mɛ tɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ è ɖe nɛ́ mɛ, hwenugbɔtɔ́ lɛ́ɛ, mɛ e nɔ wá amǐsa ɖokpó azǎn gbangbe lɛ́ɛ é, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ. Ɖó nǔ ɖěbǔ, nǔ e è nǎ wa ɔ́, kanjɔ wɛ un ko tínmɛ nú mi wá yi ɖ'ayǐ, bɔ nǔ e ka wɛ wɛ nyí ahwan wɛ tɔn. Yě lɔ zé gbeta bo ɖɔ émí ná vɔ gbɛ ɔ́ bǐ. É ka nyí ɖɔ gbɛtɔ́ ná kú jɛ kɔ́ mɛ hwɛ̌ cóbónú nǔ ɔ́ ɖo mɔ̌ nyí wɛ ǎ. Hwɛ ɖésú wɛ ná sɔ́ kwɛ́ towe bó yi xɔ myɔ timáti, myɔ timáti. Hǔn e è ɖɔ mɔ̌ ɔ́, mǐ wá bló glǒmu atɔn lɛ́ɛ. Glǒmu atɔn lɛ́ɛ ɔ́, glǒmu nukɔntɔn ɔ́, é nyí vernis. Vernis e mi nɔ dó fɛn é, vernis de brillant ɔ́, mǐ bló glǒmu énɛ́ ɖokpó bó da glǒmu énɛ́ ɔ́ dó jǐ ɖo 2010, é wɛ mǐ da énɛ́. Bɔ ée é jɛ 2011 ɔ́, mǐ wá da glǒmu wegɔ́ ɔ́. Glǒmu wegɔ́ e mǐ da ɔ́, éyɛ́ nyí série gannú sín glǒmu, gannú e mǐ ɖe tɔn bɔ é nyí 555 ɔ́. Bɔ un nǎ ɖɔ xó ɖokpó dó gannú série gannú ɔ́ jí nú mi. É nyí è nǎ ɖu nǔ ɖ'é mɛ ǎ ɔ́ ɖɔ wɛ un ɖe ǎ. Ɖó glǒmu énɛ́ lɛ́ɛ ɖěbǔ e mǐ da ɔ́, nukɔntɔn e mǐ da ɔ́, Mawu mavɔ mavɔ sin xomɛ bó sɛ́ xɛbyoso ɖokpó dó. É sɛ́ wɛnsagun ɖokpó dó bɔ è nɔ ylɔ́ nyǐkɔ tɔn ɖɔ Saint Raphaël, bɔ é gbɔn nǔwiwa xɛbyoso tɔn mɛ bó hɛn glǒmu nukɔntɔn e mǐ da bɔ é nyí vernis tɔn é hɛn gba. É ɖo mɔ̌ có, un ɖɔ nú we ɖɔ a ní dó vernis, un ɖɔ nú we ǎ. É ɖo mɔ̌ có vernis ɔ́ nɔ bló nǔ ɖokpó, mǐ ɖo yi wɛ ná yi tínmɛ nú we. É hɛn glǒmu ɔ́ hɛn gba. Mǐ ɖɔ d'accord. Mǐ lɛ́ vɔ́ yi lin tamɛ ɖo Belámu sín síngbó ɖaxó ɔ́, bó lɛ́ tó kplé lobo lɛ́ lin tamɛ lɛ́ da glǒmu wegɔ́ ɔ́ dó jǐ. Glǒmu wegɔ́ ɔ́, éyɛ́ ɔ́, è ylɔ́ ɖɔ Belángehea. Mǐ da éyɛ́ dó jǐ. Belángehea e mǐ da dó jǐ ɔ́, éyɛ́ nyí 555, 666 jɔmɔ. Ée mǐ da ɔ́, wɛnsagun ɖé lɛ́ tíin bɔ é lɔ sin, Mawu ɖe gbe n'i bɔ é sin xomɛ, bó hɛn énɛ́ lɛ́, Saint Michel, wɛnsagun Saint Michel gbɔn xɛbyoso sín nǔwiwa mɛ, bó hɛn 555 ɔ́ sín glǒmu hɛn gba. É bló glǒmu we. Din ɔ́, é ɖo mɔ̌ có série gan ɔ́ nɔ bló nǔ ɖokpó, é ka sɔ́ bló acɛ din bɔ acɛ e ɖe n'i wɛ é ɖó. Ma ɖo nǔ ɖu ɖ'é mɛ din ɔ́, nǔ ɖě ná wa we ɔ́, é nyí gbɔn mɔ̌ ǎ, ɖó Mawu mavɔ mavɔ tunwun ɖɔ ényí émí jó glǒmu énɛ́ ɔ́ dó bónú é nɔ jǐ mɔ̌ ɔ́, mɛ ɖokpó kún ná gán ɖo ahwan ɔ́ mɛ ó. É wú wɛ é gba glǒmu ɔ́. Din ɔ́, é gba glǒmu ɔ́ có gannú lɛ́ɛ kpo ɖo nǔ ɖokpó bló wɛ. Ée un ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ é ɔ́, a nǎ kɛ́ tó ganjí bó ná yi kpɔ́n gannú xású towe mɛ, hwi mɛ nǔmaɖitɔ́, kpó hwi mɛ e ná ɖi nǔ ɔ́ lɛ́ɛ kpó é. Hwi mɛ ɖo nǔ ɔ́ ɖi wɛ kpó, hwi mɛ ma ɖo ɖi wɛ kpó ɖé, a ma nɔ ɖe ba ɖɔ jɛ è nɔ ɖe ɖo chaîne jí. Din ɔ́, bo yi kpɔ́n agbǎnxású towe mɛ, gannú towe mɛ, bó kpɔ́n ɖɔ gannú e émí ɖésú yi axi bo yi xɔ kpó kwɛ́ kpó é ɔ́, bǐ jɛ́n ka kpo ɖo fínɛ́ a jí, é bló ɖě. Série gannú e mɛ ɖu nǔ ɖe a ɖe din ɖo xɔ towe mɛ é ɔ́, lɛ́ yi gbéjé kpɔ́n ɖɔ bǐ jɛ́n émí tunwun do tɔn cóbó ɖo ɖu ɖ'é mɛ wɛ a jí, é bló we. Atɔngɔ́ ɔ́, lě e gannú ɖě lɛ́ɛ nɔ gblé bɔ è nɔ mɔ gblégblé tɔn bó nɔ sɔ́ nyi dó gbě nɛ́ é ɔ́, hwɛ zán káká bɔ ɖě gblé gbeɖé. Ɖě wá xɔ towe mɛ, ná mɔ wlǒwló tɔn a, alǒ tótɔn tɔn a? Nɛ̌ é ka nyí gbɔn bó nyí gbɔn mɔ̌? É bló atɔn. Din ɔ́, bó gbéjé xó énɛ́ kpɔ́n. É nɔ sí, é wá gɔ̌n towe é ná sí bó yi jɛ mɛ ɖě ɔ́ gɔ́n. Mɛ ɖě ɔ́ tɔn lɔ ná sí bó wá jɛ hwɛ gɔ́n. Mɛ ɖěbǔ kɔn nɔ tunwun lě e é nɔ sí gbɔn ɔ́ ǎ. É ɖo mɔ̌ bló wɛ có é ɖó nǔtí bó nɔ wa nǔ mɛ ɖěbǔ ǎ. Ɖó acɛ tɔn ɖaxó ɔ́ nɛ́ xɛbyoso ko hɛn gblé nɛ́. Glǒmu we énɛ́ lɛ́ɛ mǐ da ɔ́ bǐ gblé. Mawu ní nɔ kpɔ́ xá mi bó dó nú mi mɛ ɖo xó ɔ́ se wɛ é. Satan sín nǔwanú ɖěbǔ e ná gbɔn akpá mitɔn ná jǐ do. Bo lɛ́ ɖótó. Mǐ lɛ́ lin tamɛ ɖěvo ɖó akpɔ nɔ ɖó mǐ ǎ. É kó ci kɔ nú mǐ ǎ wú wɛ Mawu sínsɛ́n ma ná ci kɔ nú hwi lɔmɔ̌ ǎ. É ɖó cí mǐ ǎ hwe bǐ, mǐ kɔn lɛ́ gbɔ hwenu lɔ dó kplé mǐ ɖɛ tɔn ǎ wú wɛ. Amǐsa towe lɛ́ɛ ǎ? Mǐ wá lin tamɛ ɖěvo bó ɖɔ din ɔ́, mǐ ná bló nǔ ɖokpó. Fí énɛ́ ɔ́ wɛ gbetakɛ́n énɛ́ ɔ́ wá gosín xozan ɖěvo mɛ, xozan jɛnɔ mɛ, bɔ è sɛ́ acɔ́ ɖokpó dó mǐ bɔ è ylɔ́ nyǐkɔ tɔn ɖɔ piège. Piège ɔ́, mɛ bǐ ko tunwun ɖɔ mɔ ɖó nú mɛ wɛ nyí mɔ̌ dó Falansé gbe mɛ. Piège ɔ́, mɔ ɖó nú mɛ wɛ nyí mɔ̌. Bɔ ná kanbyɔ́ togun Mawu tɔn e ɖo kpínkpɔ́n mì wɛ é ɖɔ lé: nǔ e è nɔ tɛ́ dó awu bɔ é nɔ kɔ́n nyɛnyɛ énɛ́, nyǐkɔ tɔn ɔ́, nɛ̌ é ka nyí jí? Má nyí pierre wɛ ɖɔ a? Bo sɔ́ pierre kpódó piège kpó bo sɔ́ kplé kpɔ́n ɖɔ yě gbɔn vo nú yěɖée zaan dín gǎn wɛ a jí. Bo hɛn fí énɛ́ wú kléwún. Hǔn mǐ wá da glǒmu énɛ́ ɔ́ dó jǐxwé. Mǐ da glǒmu énɛ́ ɔ́ dó jǐxwé ɔ́, 2011 xwe 2012 ɔ́, mǐ da glǒmu énɛ́ ɔ́ dó jǐxwé bɔ é nɔ te. Ɖě e é nɔ te ɖé xlɛ́ ɖɔ mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná bló azɔ̌ énɛ́ ɔ́. Fí énɛ́ ɔ́ wɛ asú zǎnmɛ tɔn ɖě ɖě mǐ kpé wú ɖó nǔsáwǔ mǐtɔn wú ɖé lɛ́ɛ tíin bo ɖo très danger wá sá ɔ́, é jló we kpó é gbɔ kpó. Asi yi nɔ xo ɖɛ bó nɔ flín nukún jɛ ata jí, wɛ ná jɛ asú zǎnmɛ tɔn mɔ jí. Ma yi kɔn wú. Par exemple, Mami silence ɔ́ kpó, pression kpó, koklóbɔta kpó, trois têtes kpó, nǔsáwǔ énɛ́ lɛ́ɛ wěma sí, ɖó se wěma ganjí ǎ wɛ zɔ́n ma ɖo nǔsáwǔ lɛ́ɛ sín nyǐkɔ nɔ tún wɛ mɔ̌ ǎ, mais nǔsáwǔ lɛ́ɛ sukpɔ́. Ɖó un ko ɖɔ nú mi sɔ ɖɔ nǔsáwǔ 47 mǐ ɖe tɔ́n. Ée ná tɔ́n é kpó, ée tɔ́n din lɛ́ɛ kpó ɔ́ bǐ ɔ́ 47. Hǔn nǔsáwǔ ɖé lɛ́ɛ ɖo nǔsáwǔ lɛ́ɛ mɛ, bɔ é jɛ ajɛ sísá jí jɛ́n wɛ ɔ́, a nǎ jɛ asú zǎnmɛ tɔn mɔ jí. É jló we kpó é gbɔ kpó, súnnu ná jɛ xó ɖɔ xá we jí, bó ná jɛ xo towe hɛn gblé jí, é ná jɛ adɔgo towe hɛn gblé jí, wǎn gbɛ́ ná jɛ wǎ nú kpá asú towe kpó jí. Gbigbɔ ɖé tíin bɔ mǐ ko nɔ zé dó nǔsáwǔ lɛ́ɛ mɛ dó wa nǔ xá mɛ e ɖó gbigbɔ aga tɔn lɛ́ɛ é. È nɔ ylɔ́ nyǐkɔ tɔn ɖɔ ahwanyisɛ. Ahwanyisɛ ɔ́ tɔ́ dó mɛ ɖěbǔ wú ɖo asúxwé ɔ́, mɛ wá sú jɛ́n ná gbɛ́ gǎnna có bɔ é ná ma gbɔ, ɖó é ná klɔ́ we. É ná bló bɔ a nǎ nyɔ́ ɖɛkpɛ. É ná zé we, é ná klɔ́ we bɔ súnnu ɖěvo mɔ é ná ɖo jǒ dó, bɔ hwi lɔ mɔ súnnu ɖěvo a nǎ jǒ, lo asú towe ka ná cí nukún towe mɛ. Asú towe wá, kɔn towe ná wɔn ǎ. A nǎ gbɛ́ wa nú asú towe, bɔ mɛ ɖěvo, súnnu é wá xwe nǔgbé wɛ hwɛ ná kpɔ́n ká nɔ mì kɔtán. Bɔ gbɛ ɔ́ ná nɔ jló we, cokotó pantalon dó wɛ yě ɖe gɛ́dí bɔ asá mɛ yětɔn ɖo sún wá jǐ ɖɔ wú nɛ́, é ná nɔ jló hwi lɔ. Bɔ a nǎ nɔ kpɔ́n ma nɔ ɖɔ lě nyí ɖɔ gbe wɛ lo yí ɔ́, lě ná nɔ gbɛ, lě ná zán gbɛ ce gbɛ ɖíe. Lo ɖo ajɔ̌jlá wɛ nǔ e ná yi bɛ́ nyɔ̌nu, nyɔ̌nu wɛ ná yi bɛ́, ná yi dó acɔ́ jí. Bíblu tínmɛ nú mǐ ɖɔ nyɔ̌nu xɔ kwɛ́ hú jɛ̌ nana. Awǒvi baɖabaɖa, xomɛ dan baɖabaɖa wá hɛn nyɔ̌nu gblé. Bɔ nǔ e nyɔ̌nu ná yi wɛ ná dó pantalon lo ná gban likpálikpá, bɔ é hlɔ́n ɖo gǔdo lo hlɔ́n ɖo nukɔn, mi sɔ́ kɛ mì. Nǔ énɛ́ ɔ́, mɛ e ɖo mɔ̌ wlɛ́ ní gbéjé éɖée kpɔ́n ɖɔ émí kpo ɖo Mawu tɔn nyí wɛ a jí, Mawu ko gbɛ́ we kókó. Mawu nyí kɛntɔ́ Mawu tɔn. Énɛ́ wú wɛ Mawu jǒ è dó ba dǎngbó mɛ e jɛ xá yi bǐ ɖo xwixo yɛ. Lo ɔ́, mɛ yí sɛ́nɔ élɔ́ ɔ́, ahwanyisɛ ɔ́ wá ba jǒnɔ ɛ ɔ́, gbɛ énɛ́ ɔ́ ná jɛ é lɔmɔ̌ jló jí. Lě e ná wá gbɛn bó gba asú, abǐ lě e ná gbɛn bó ta ga bó lɛ káká bó cí ványáványá ná jɛ énɛ́ ɔ́ jí. Má nyí ahwanyisɛ ɔ́ wɛ a? Fítɛ́ ka yi sɔ́ ɖe? Má nyí sáwǔ mɛ jɛ́n sɔ́ ɖe a? Má nyí mèche kpowun mɛ jɛ́n sɔ́ ɖe a? Má nyí rouge à lèvres nɛ́ mɛ jɛ́n sɔ́ ɖe a? Rouge à lèvres énɛ́ ɔ́ din ɔ́, produit nukɔntɔn ée mǐ ɖa ná nyí klɛ́ntɔ́ ɖ'ayǐ. Klɛ́ntɔ́ ɖ'ayǐ énɛ́ ɔ́ ka nyí infection dodó e mɔ kú ayǐ. Ɖó produit e ɖa klɛ́ntɔ́ ɖ'ayǐ ɔ́, poudre ɖé wɛ bó cí gan ɖɔhun bɔ è nɔ dó ɖa ná. Ényí mi ka sɔ́ rouge à lèvres din bó ka gbo nɛ́, bǐ jɛ́n mi ko nɔ ɖu dɔn dó xomɛ a? Ayixa mitɔn lɛ́ nǔ kpɔ́n ǎ cé? Ta mitɔn kɔ ayi nú nǔ énɛ́ e mi nɔ ɖu dɔn dó xomɛ é. Fí e gbǒló ɖé bɛ́ mì asɔ mɔ̌ yi kpó, nǔ e nɔ wá ɖo xo ɔ́ mɛ dɔn yi kpó ɔ́, miɖɛɛ sɔ́ nɔ gbéjé nǔ énɛ́ ɖěbǔ a, abú acɔ́. Acɔ́ énɛ́ ɔ́ wá sín yovo gbéjí bɔ mi mɔ, mi lɔ ná bló é ɔ́, yě mɛ zǐnflú gbɛ́ ka lɛ́ ɖa yěɖɛɛ tɔn kɔn nyi to ɔ́ jí bɔ mi nɔ gbo. Ée a gbo bó dɔn dó xomɛ é ɔ́, avɔ e ma jɛ xá agbaza towe ǎ lɛ́ɛ ná jɛ wǎ jí. Bɔ alǐndɔn towe lɔ ná yí choc, bɔ a nǎ te bɔ fɔ́n ní gbigbɔ tɔn ná wá. Hwe mɛ nɔ nyí ahwɛ ɖo hwɛmɛ ní hwɛmɛ ná amǐsa yi wɛ ná ta amǐsa gbɔn jí. A nǎ jɛ azě dó nú ko ɖo alɔ jí. A nǎ jɛ nǔɖé mɔ aɖɔ jí. Nǔxámɛ lɛ́ɛ ná jɛ gɔ̌n towe wá jí. Adǎngbo mɛ lɛ́ɛ, vǐ jǎvɔn lɛ́ɛ, xo gblégblé lɛ́ɛ, mɛzizɛ lɛ́ɛ. É nɔ zɛ mɛ ɖě ɖ'ayǐ sɔ́ mɔ̌ wɛ a? Nǔ e ɖɔ wɛ è ɖe bɔ mɛzizɛ wá ɖo wǐwá wɛ égbé ɔ́ kpácá we ǎ cé? Má nyí nǔ vo wɛ nɛ́, má nyí azětɔ́, azětɔ́ wɛ mi, azětɔ́ nɔ ɖa ami ɖo nǔgbó. Mais nǔ e ɖo jijɛ wɛ égbé bǐ nyí azě a? Éeǒ. Bête association de la mort, xɔ zǎnmɛ tɔn ée yě nɔ ylɔ́ Mami Sika ɔ́ sín nǔwiwa lɛ́ɛ wɛ ɖo gbɛ ɔ́ mɛ égbé, bó ɖo nǔ dó sin wɛ. Hǔn akpáxwé énɛ́ ɔ́, é byɔ́ ɖɔ mɛɖeɖóvo Mawu tɔn lɛ́ɛ ná cɔ́ yěɖée. Hǔn Piyɛ ɔ́ ɖiɖa tɔn ɖíe: mɛ e ɖo gbɛ̌ta Sekɛ́mu tɔn mɛ, gbɛ̌ta Sekɛ́mu tɔn, gbɛ̌ta Leaɖa tɔn, gbɛ̌ta Kashinga tɔn, gbɛ̌ta atɔn énɛ́ lɛ́ɛ nɔ xo kplé. Mami Sika sín gbɛ̌ta nɔ gɔ́ ná dó ɛnɛ. Bɔ yě mɛ ɖě ɖe nyí sage-femme azětɔ́, lobo ɖo alɛnnunu mɛ, lobo ko ɖo bó ko yí gbɔjɛ yětɔn, lobo ka ɖo azě yětɔn hunjɛ́vɛ lɛ́ɛ bó ɖe kɔn ɔ́, è nɔ ylɔ́ yě bǐ sísɛ́, kabí è nɔ ylɔ́ yě bǐ bɔ yě bǐ nɔ wá, lobɔ è nɔ byɔ́ mɛ jɔ yě. Bɔ mɛ ɖě ɖe jɛ́n ɖo azě ɖo azɔ̌ mɛ lɛ́ɛ é, yě lɔ nɔ yi dɔ̌n bó nɔ yi ɖɔ xó nú yě. Bɔ é ná bló wɛ ka ɖe bó ka mɔ blǒ énɛ́? Lo có nú è nǎ ɖa Piyɛ bɔndu ɖokpó ɔ́, è ɖó ná mɔ vǐ kpɛví kpɛví, vǐ e è ji ɖo adidonu bɔ é kú é, kpódó xo e mǐ ɖésú, xo e mɛ ɖěvo dó bɔ mǐɖɛɛ bló asú zǎnmɛ tɔn. Nyɛ mɛ fí ɖě nɔ bló asú zǎnmɛ tɔn, nyɔ̌nu ɖě nɔ jó mì mɔ̌ dɔ̌n ǎ. Nǔ wɛ nyɔ̌nu mɔ̌kɔn jó mì mɔ̌ dɔ̌n ǎ, yɔ blɛ wo kpɛjɛ wɛ ná zɔn bó wá xɔ towe mɛ ɖó nǔ wɛ zɔn yi ɖi. Secret, sáwǔ Secret nɛ́ ɖo xɔ towe mɛ. Hwɛɖévú kpɔ́n Secret ɔ́ sín go jí, kpɔ́n Secret ɔ́ sín alǎgó jí. Hwi mɛ e nɔ sá é, hwi mɛ e ɖo xó ɔ́ ná ylɔ́ ɖo atingban wɛ é ɔ́, kpɔ́n sáwǔ Secret ɔ́ sín wǔtu, a nǎ mɔ azɔ̌wiví pínpín ɖokpó ɖ'é jí. Azɔ̌wiví e ɖo nǔ ɔ́ ɖa wɛ é jɛ́n nɛ́. Bó lɛ́ kpɔ́n mɛ e ɖe jí é ganjí, bó kpɔ́n nukún tɔn lě cí é, bó ka kpɔ́n ɖɔ nǔ ɖagbe jɛ́n ɖa wɛ a? Bó ka kpɔ́n wǎn e secret ɔ́ nɔ hwɛ́n é. Nú a ka sá gbeɖé bó ka mlá nyi hǔn, bó ka lɛ́ kpɔ́n dlɔ̌ e a ka kú é, kokló gbɔ̌ta nɛ́, nǔsáwǔ pression nɛ́ lɛ́ɛ, mi sá hǔn, mi vɛ́ nɔ kpɔ́n tán énɛ́ mɛ. Nɛ̌ nǔ ɔ́ ka nyí, gbɛ̌dlɔ́ tɛ́ kú wɛ un ka ɖe tán élɔ́ mɛ? Jɔ dó mɛ wá alɔkpa tɛ́ ka ɖo jijɔ wɛ? Mi nɔ kpɔ́n nǔ énɛ́ bǐ có wá élɔ́ kpɔ́n ní ɖě mɛ ɖó atɔ́ ɖo atingban ɔ́, énɛ́ ɔ́, ná mɔ ɖɔ mi lɔ tɛ́nkpɔ́n nǔgbó. Énɛ́ ɔ́ wá yi. Hǔn ényí é wá yi kpé sage-femme baɖabaɖa énɛ́ lɛ́ɛ, azětɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ wá byɔ́ mɛ jɔ azětɔ́ yi. Bɔ asúzǎnmɛtɔ́ sín xó ɖé nɔ ɖe ɔ́, mɛ lɛ́ɛ ɖě mɔ xo bó ɖo nǔsáwǔ mǐtɔn lɛ́ɛ sa wɛ, bó mɔ xo, bɔ ali jɛ yě wú ɔ́, mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɖě tɔn lɛ́ɛ ɔ́ nɔ yi xá xo ɔ́ jí, lobo nɔ ɖɔ xó xá yě. Asúzǎnmɛtɔ́ mɔ ali nɛ́ mɛ, bó ná ɖɔ xó xá yě lobo ta ɖu má, lobo wú súnnu xwé yɔ̌yɔ́ ɖěvo bɔ é ná gbɔn vo nú súnnu xwé cɛ bɔ é ná ta ɖu má lobo yi xá we ɖo adɔgo ɔ́ jí mɔ̌. Adɔgo ɖó súnnu ná tɔn yi, bó hɛn xo ɔ́ gblé lo, bɔ ayǐhɔ́n azǎn atɔn gbe mɔ̌ a nǎ jɛ kplé gbe, bɔ vǐ énɛ́ ɔ́, è nǎ ɖe vǐ ɔ́ sín xo towe mɛ, lobo sɔ́ wá yi kuzan Edɛ́mu tɔn mɛ. Mɔ̌ wɛ mǐ nɔ bló gbɔn fí gěgé fí gěgé. Mɔ̌ wɛ sage-femme énɛ́ lɛ́ɛ lɔ ɔ́, mɛ e ma hɛn Klísu sín wuntun ǎ bó wá vǐ jí gbé lɛ́ɛ é ɔ́, vǐ ce kú adidonu, vǐ ce kú ɖo crèche, bɔ è nɔ nu énɛ́ lɛ́ɛ ɖɔ bǐ nɔ nyí, bǐ xwí nɔ nyí nǔgbó sɛ́kú ǎ. Mi mɔ ɖɔ dodó lɛ́ɛ wá zě xɛ́ nɔ ɖɔ wɛ cáácáá bɔ hɛn nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ nɔ nyí sɛ́kú ǎ, donc nǔ lɛ́ɛ sukpɔ́. Enfin, énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nú yě lɔmɔ̌ ɖe ɔ́, bónú mǐ mɛ asúzǎnmɛtɔ́ zɔ́watɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ lɔmɔ̌ ɖe ɔ́, énɛ́ ɔ́, mǐ nɔ wá xo kplé ɖó vǐ 400 wɛ nǎ mɔ hwɛ̌, có ná sixú ɖa pierre hɔ̌ndu ɖokpó ɔ́. Mǐ ɖó to ɖokpó, bɔ to énɛ́ ɔ́, è nɔ bɛ́ yɔkpɔ́vú vǔvǔ énɛ́ lɛ́ɛ e è ji ɖo adidonu lɛ́ɛ é, a mɔ ɖɔ é kún ko ɖó xú ɖé ó a? È nɔ bɛ́ koko dó to ɔ́ mɛ bó nɔ ɖe to ŋsú sɔ́ yi jí. To ɔ́, to ŋsú atɔn wɛ é ɖó. Yěgɛ́ɖébasia, to ɔ́ sín nyǐkɔ nɛ́, to ŋsú atɔn wɛ é ɖó, bɔ è nɔ ɖe mɛ atɔn bɔ é bǐ nɔ dó awu n'i. Pierre tɛ́ a ɖe? Mɛ pierre tɛ́ a ɖe a? Xófó bó. Acɔ́ ɛ wá ba tɛ́ bɔ é ɖo vlélé ɖo kɔ towe. Ɖǒ suúlu vovo bǐ ma ɖe xɛsi wá fí a ɖo kún mɔ mì ganjí mɛ. Òhun, ée è ɖe to ŋsú sɔ́ nyi jí é, è nǎ só bǐbɛ́nɔ mɛ, bɔ vǐ lɛ́ɛ nɔ ɖo xó sú wɛ, bɔ é nɔ só ba wló kɔ é bǐ nɔ nyí kanjɔ bɔ é nɔ nukún vɔ́n a? Mɛ vɔ́n e, acɔ́ ba mi ɖe é, mi ná ba fí, bɔ é nɔ vɔ́n a nukún nɔ só vǐ lɛ́ɛ bǐ. Mɔ̌ wɛ è nǎ só koko ká bó só vǐ e è hɛn wá lɛ́ɛ bǐ. Ée é só kpé ɔ́, mǐ ɖó ká ɖokpó, bɔ è nɔ ylɔ́ ká ɔ́ ɖɔ Yebétua, bɔ ényí è ka só kpé ɔ́, é ɖó ŋkɔ ɖé bɔ è nɔ ylɔ́ gbɛtɔ́ súsó énɛ́ ɔ́, ɖó é wá só bǐ ɔ́, é nɔ húzú nǔ ɖé kpowun, bɔ mǐ nɔ ylɔ́ nyǐkɔ tɔn ɖɔ kpɛtɛkpɛtɛ yiɖimá. Kpɛtɛkpɛtɛ yiɖimá ɔ́, è nɔ wá kɔn kpɛtɛkpɛtɛ yiɖimá ɔ́ dó Yebétua mɛ. Énɛ́, bɔ mǐ ɖó avɔ ɖé, mǐ nɔ ylɔ́ nyǐkɔ tɔn ɖɔ anago vɔ. Ɖɛkpɛ nɔ kpo sájí ɖo anago ayɔnugban jí ǎ. Avɔ énɛ́ ɔ́, xɔ ɖé mɛ wɛ è nɔ yi sɔ́ ɖe. Mɛ e nɔ yi sɔ́ avɔ wá é ɔ́, nú é yi sɔ́ bó wá ɔ́, nǔ e nɔ jɛ dó jǐ tɔn é nyí nǔ kpɛví ǎ, ɖó nú có nɔ yi sɔ́ avɔ énɛ́ bó wá nɔ nǎ gbó ɖali ɔ́ xó tawun. Avɔ énɛ́ wɛ nɔ yi sɔ́ bó wá. Bɔ ée è kɔn dó Yebétua, è nɔ acyɔ́n dó, è cyɔ́n dó ɔ́, nǔ e lɛ́ è blɔ Yebétua é ɔ́, c'est que ká magie tɔn quoi, ká magie tɔn é ɖe é. Nú è cyɔ́n dó ɔ́, Mamísika ɔ́, kabǐ sokɛ́nba nǔ énɛ́ ɔ́ sín esprit wɛ wá byɔ́ nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín lanmɛ. Din ɔ́, nǔ énɛ́ ɔ́ ka wá byɔ́ hwɛ gbɛtɔ́ sín lanmɛ ɔ́, nɛ̌ a ka ná cí? Hwɛ mɛ e ko gbɔ hun nyanya lɛ́ɛ yá ɖo hun nyanya wɛ, è jǐ hwi n'i kpɔ́n. Ée è blǒ mɔ̌ lo é ɔ́, é ɖe han ɖé fínɛ́ bɔ mǐ nɔ ji. Un jló ná ji han ɔ́ ǎ kpowun wɛ. Ée è blǒ mɔ̌ é ɔ́, è nǎ kɔn avɔ ɔ́ sín, dans 5 minutes ɔ́, pierre ɔ́ nɔ gɔ́ ká ɔ́ bǐ mlɛ́mlɛ́, Yebétua, enfin ká énɛ́ ɖe ɔ́, pierre ɔ́ nɔ gɔ́ bǐ. Ká ɔ́ kɔn hɛn nǔ káká mɔ̌ hɛn 400 kilos. Donc 400 kilos énɛ́ ɔ́, è nɔ lɛ́ bló multiplier tɔn quoi. Bon, mǐ nɔ mɔ ká mɔ̌, mɔ pierre ɔ́ tɔ́nu 2 alo tɔ́nu 2 adaɖé. Ee nɛ ɖó nú vǐ kpɛví kpɛví ɖé ɖe sín xo wɛ è ɖe lɛ́ɛ nú è ma sukpɔ́ ǎ, bónú vǐ ɖě tɔn ɖé ɖě kú adido lɛ́ɛ bɔ azǎn yětɔn sɔgbe bɔ è hu yě adido, nú yěɖée sukpɔ́ ɔ́, mǐ nɔ mɔ pierre ɔ́ tɔ́nu 2 adaɖé ká yi tɔ́nu 3 bǐ lɔ. Mɛ̌ nyí xo ɖiɖe tlóló sun 3 sín vǐ énɛ́ lɛ́ɛ ɖ'é mɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́ mǐ nɔ mɔ sɔ mɔ̌ ǎ, é nɔ sukpɔ́ dín ǎ. Tɔ́nu 2 énɛ́ lɛ́ɛ kpɛɖé jí wɛ mǐ nɔ mɔ. Bɔ lě ka lě è nɔ wá bló kpa alɔkpa e hɛn è nǎ bló gbɔn é bɔ é nɔ wá kpɛ ɔ́ mɛ. Din ɔ́, pierre énɛ́ e è ka ɖa ɔ́, un ko ɖɔ nú mi ɖɔ lě è nǎ bló mɔ̌ dó nú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ sín hwlɛngbe. Mi ná mɔ ɖɔ mi sɔ́ pierre ɔ́, mi sɔ́ awu mitɔn e wú pierre lɛ́ɛ ɖe é, lobo nú courant ɖo xɔ mitɔn mɛ hǔn, mi wló awu ɔ́, lobo sɔ́ nukún mitɔn jí, mi kpɔ́n mi ganjí, mi sɔ́ nukún mitɔn jí lě bó kpɔ́n, mi ná mɔ nukún jɛ gǔdo. Mi ná mɔ nukúnnú jɛ nǔ e wa yɛ é, mi ná mɔ nukúnnú jɛ nǔ e wa yɛ é ɖo gǔdo bǐ. Ɖo pierre ɔ́ mɛ, mi ná sɔ́ nukún mitɔn, mi ná sɔ́ pierre ɔ́ ɖó lě, lobo ná kún gbɔn pierre ɔ́ mɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ nǔ e ɖo gǐ jí wɛ ɖo gǔdo ɔ́, mi ná mɔ bǐ ɖo pierre ɔ́ mɛ, có nukɔn kpɔ́n mi gǎn, có mi gǎn lɛ́ mɔ gǔdo. Donc azɔ̌ e nɔ wa ɔ́, é jɛn nɛ́. Lo ɔ́, a lɛ́ sɔ́ yi ɖɛ̌ towe ta, má sɔ́ yi aɖǔ towe nukɔntɔn lɛ́ɛ jí, má zin aɖǔ d'é jí, bó ná fɛ́n, lobo ka ná kpɔ́n ɖɛ̌ví e nu e a fɛ́n ɖe ɔ́, nɛ̌ ɖɛ̌ví ɔ́ ka cí? Nú é cí gbɔn ɖe ɔ́, a nǎ wá dó gěsí. Mawu ní nɔ kpɔ́ xá hwi mɛ e ɖo xó ɔ́ se wɛ é bó hwlɛ́n we sín nǔ nyanya kan lɛ́ɛ sí mɛ. Nǔ ɖo jijɛ wɛ mɛ. Yě ɖo gbɛtɔ́ lɛ́ɛ kanjɔ sín yɔkpɛ́n kɔ bɛ́ mɛ. Hǔn, ée è blǒ mɔ̌ nú é wá gbɛ ɔ́ mɛ lo ɔ́, ɖokpó géé bá jɛ ɖě ba tɛ́ mɛ. Kwí tɔn ɖokpó bá jɛ ɖě ba tɛ́ có hwɛ tɛ́ mɛ gbɔn kɔ gúdo bó gba wá gbɔn fí bǐ mɛ. Ɖokpó bá jɛ ɖě ba tɛ́ sí. Din ɔ́, nǔ e ka wɛ ɖi mɛ ɖé lɛ́ɛ nɔ jlɛ́ ké lé Klísu hɛn jǒmiɔ wá mǐ. Lě e Klísu hɛn jǒmiɔ wá é ɔ́, Bíblu ɖɔ nú mǐ ɖɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ sín gbe wɛ é ná bɔ bǐ kún ka nyí wa ó. Adingban ɖó mi bo ɖɔ nú mì. Din ɔ́, Klísu hɛn jǒmiɔ wá é ɔ́, jǒmiɔ e é hɛn wá é ɔ́, mǐ ní kán wezun e wa nyanya dó fí jǒmiɔ wɛ é hɛn wá a? Mɛ bǐ tunwun ɖɔ Bíblu gbɛ́ wǎn nú acɔ́ sí mɛ ɖě ma tɛ́n énɛ́. Bɔ fɔn gbe ɖěvo ɔ́ ɖɔ jǒmiɔ mɛ wɛ mǐ ɖe, amɔ̌ Lɛ̌gba mɛ nyanya Satáan hwɛɖónúmɛtɔ́ ɔ́ wɛ sɔ́ xógbe énɛ́ ɔ́ sɔ́ yi ɖó nu nú gbɛtɔ́ gěgé, bó ɖɔ yě ní ɖɔ gbɔn bó mɔ tɛn bá hu hwɛ. Mɛ ɔ́ ɖɔ jǒmiɔ mɛ mǐ ɖe, jǒmiɔ mɛ mǐ ɖe. Din ɔ́, a ɖo jǒmiɔ mɛ hǔn bo xo ɖɛ káká bónú Piyɛ ɔ́ sín myɔ ní cí. É nyí a xo ɖɛ káká nǔgbó nú Piyɛ e ɖo awu towe wú ɔ́ myɔ tɔn cí ɔ́, nǔ e Piyɛ ɔ́ nɔ wa ɔ́, é sɔ́ ná kpé bló ǎ. Din ɔ́, nǔ e nɔ wa é ɖíe: ényí awu énɛ́ ɔ́ ɖokpó géé ɖo xɔ towe mɛ ɔ́, gbɛtɔ́ 25 dɔ̌ xɔ ɔ́ mɛ, nú yě ɖě xá wěkpɛ́ yětɔn ɖaxó ɔ́ jí ɔ́, è nǎ mɔ gbɛtɔ́ nombre nabí e dɔ́ xɔ ɔ́ mɛ bǐ. Ɖó glǒmu ɖaxó e ɖo jǐ ɔ́ ná ɖe xlɛ́ ɖɔ Piyɛ ɔ́ ɖo xɔ lělě lɛ́ɛ mɛ, bɔ gbɛtɔ́ nabí nabí lě lɛ́ɛ ka dɔ́ xɔ ɔ́ mɛ ɔ́, mǐdɛɛ nɔ mɔ bǐ. Clair, è nǎ mɔ bǐ. É ka nyí ɖɔ è mɔ we din ɔ́, è sixú wǎ gɔ̌n towe din bó wá hu we lɛ́ɛ nyí mɔ̌ lɔ ǎ, ɖó nú è wǎ gɔ̌n towe ɔ́, wɛnsagun towe ná présenter. É ɖo mɔ̌ din ɔ́, é nyí ɖɔ è ná hu we kabǐ nǔ énɛ́ wɛ ǎ. Lo ɔ́, ée è mɔ we ɔ́ kpé. Énɛ́ wɛ wǎ bló hwɛ̌ ɖó mi mɔ lě Piyɛ ɔ́, acɔ́ ɖé wá mi nɔ zɔn nɔ tɛ mɛ mɔ lě gbɛ ɔ́ bǐ tɛ ayi ɔ́, xɔ mɛ ɖó cɛɖɛɖɛ, fí bǐ ɖó velele. Zǎn kú bó mi jɛ mi ɔ́ tágbɛ́n nú mi bo nɔ kpɔ́n. Mi syɛ́n ta, gbɛtɔ́ syɛ́n ta. Nǔ e ɖo akɔ́nglɔ́nú towe bó ɖo we bó ɖo kíká mɛ mlamlamla mɔ̌ nyí nǔ bó dó xɛsi nú hwɛyísínɔ. Basi sín xwé e un já fi yǒ ɖo adingban mɛ. Mɛ̌ yǒ ɖo adingban? Lo ɔ́, adingban élɔ́ ɖɔ wɛ nyí nǔɖé a? Lo ɔ́ ka kpɔ́n nǔ e ɖo gbo we ɔ́ yi. Ée è mɔ we mɔ̌, bó tunwun ɖɔ mǐ mɔ ɛ nɛ́ ǎ. Ée mǐ mɔ ɛ ɔ́, mǐ ná wá gbéjé we kpɔ́n. Nǔ énɛ́ ɔ́, yě ɖě ná xá mɔ̌ jangijangi yětɔn jí. Yě lɔ ɖó ordinateur bǐ, bɔ yě lɔ ɖó radar. Yě xá jí ɔ́, yě ɖě ná gbéjé gbɛzán towe kpɔ́n. Nǔtɛ́ wɛ é ka nyí? Ajotɔ́ wɛ é nyí a? Agalɛtɔ́ wɛ é nyí a? Xunylantɔ́ wɛ é nyí ɖ'ayǐ a? Xɔgbɛnu asútɔ́ wɛ é nyí a? Nǔtɛ́, adingbannɔ wɛ é nyí a? Nǔ ɖětɛ́ wɛ é ka nyí bó wá yi se ɖ'ayǐ, bó wá yi se din, bó lɛ́ kɔ sín hwɛ tɔn gúdo? Hwɛ ɖé ko mɔ nɛ́. Nǔɖé yě dó gěsí wɛ ko mɔ e, caméra cachée ɖo xɔ towe wɛ é ko ɖe lɛ́ bɔ mǐ ko mɔ we. Hǔn mǐ wá gbéjé kpɔ́n bó wá mɔ ɖɔ lé aga wɛ nyɔ́ ɖu ɖo nu tɔn có é wá tunwun Klísu é. É wá ajo, é wá adingban wɛ, é wo mɛ ɖɔ wɛ, é wo yí ɛmɛ nú wɛ, é wo sakla wɛ, kú fúnfɔ́n wɛ, wǔ nyanya wɛ ɔ́, mǐ wá mɔ ɖɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖě wɛ ɔ́, mǐ ná wá ylɔ́ gbigbɔ ma wé énɛ́ sín Domingá lɛ́ɛ sín tomɛ, un ko tínmɛ ɖě nú mi. Bɔ gbigbɔ ma wé énɛ́ ɔ́, aga tɔn ɔ́ ná wá, é nyí ajo tɔn wɛ é ná wá, bɔ mǐ ná sɛ́ dó gbe towe mɛ, bɔ é ná wá byɔ́ gbe towe mɛ, có nú mǐ ka ná sɛ́ dó é ɔ́, mǐ ná tó da fɔnlin dó é hwɛ̌. Yě ylɔ́ ɖɔ Yebuda, Yebuda yi tɛ́nɖe hɛ a, alɛnukan ɔ́ jɛ tɔn gbidi. Ényí ɖɔ mǐ da fɔnlin ɔ́ dó é bónú fɔnlin ɔ́ ba jǒnɔ we ɔ́, a nǎ jɛ kúkú jí ayixa mɛ. A nǎ jɛ kúkú jí sɛgbé, a nǎ jɛ fɔnlin ɖi jí wa. Lɛ wo wá jɛ gbǒgblo we jí. Hwenɛ́nu ɔ́ mǐ ná wá sɔ́ aga yɛ ɔ́, adingban yɛ ɔ́, nǔ e nyɔ́ ɖu nú é ɖ'ayǐ có é wá tunwun Klísu é, mǐ ná lɛ́ vɔ́ lɛ́ kɔ nú nǔ énɛ́ ɔ́ ɖěvo. Bɛ́ ná kpa sin kpokpo ná jínjɔ́n gbɛzán towe mɛ. Nǔ e ɖɔ wɛ Bíblu ɖe ɖɔ lé yɛ ma wé ɔ́ zɛ xwé ɔ́, é nɔ yi kplá éɖée ɖɔhun tɛ́nwe dó éɖée jí bó nɔ́ wá ɔ́, xó e ɖɔ Bíblu ɖe nɛ́. Mǐdɛɛ lɛ́ɛ wɛ bló, nyɛ wɛ bló nǔ énɛ́ bǐ bó ɖo ɖiɖɔ nú we wɛ. Ényí a ka ɖi ɔ́, gbɛ ná tɔ́n sín mɛ nú we. Mɛ gěgé ko cí ahwan, bɔ bǐ ko ɖo Babilɔ́ni ɖo ya ji wɛ. Un ka sɔ́ wá ba nú towe lɔ ní nyí mɔ̌ ǎ. Papa e, mama e, ɖyɔ̌vǐ, dɔ̌nkpɛvú, lɛ̌ kɔ sín gbɛ nyanya gúdo. Mǐ dǒ siga nú mɛɖé lɛ́ɛ bɔ yě nɔ nu nu wɛ. Un dó ahan nú mɛ gěgé bɔ yě nɔ ahan nu wɛ. Nǔ yětɔn wá blá wǔ bɔ un nɔ kan Mawu ɖɔ nɛ̌ ka un bló gbɔn mɛ lɛ́ɛ ka hu mi? Siga énɛ́ din ɔ́ mǐ ja. Siga énɛ́ ɔ́ nǔɖuɖu mǐtɔn wɛ, ayihun e mǐ jɛ nɔ da ɖokpó mɛ é. Nǔ e a ná kanbyɔ́ ɖɔ lé ɖó azǎn ɖé tíin bó ɖe ɔ́ ɖɔ jǐsózán. Jǐsó sín azǎn énɛ́ ɔ́, ayihun e mǐ ɖɛ nɔ da ɖo xu mɛ ɖ'ayǐ ɔ́ nɛ́ nyí. È nǎ dó ahan nú we énɛ́ ayi sá. È nɔ ɖɔ hwɛ̌ ná mi hwɛ alo? È nɔ ɖɔ yě ɖo mɛ lě, yě ɖo mɛ lě, yě ɖo mɛ lě, mɛ lě bɔ è nɔ xo mɛ lɛ́ɛ kplé kɛ́kɛ́kɛ́kɛ́ bɔ è nɔ sukpɔ́ bɔ è nɔ ɖɔ éyɛ́. Mi kpɔ́n ɖɔ lé jɔ mi ɔ, Mawu tɔn ɖo yě jí ǎ jí, ényí è jɛ kpɔ́n mɔ jɔ mi ɔ, jɔ mi ɔ ɖěbǔ ɖo yě jí ǎ ɔ, è nɔ sɔ́ yě sɔ́ yi dó ahan gbɛ mɛ. Bɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, sɛbí é blá wǔ mɛ, é blá wǔ mɛ, é blá wǔ mɛ. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě bǐ nɔ nyá gbo byɔ́. Mi hun kɔ́ntu mɛ ɖě dó bar mɛ. Wi mɛ nɔ yi bar mɛ yi ɖo tó jlǒ tó jɛ́n wɛ a? A yí tɔn avó kpé a nɔ yi ɖu bǐ ɖo bar mɛ. É wá yi jlǒ tó énɛ́. Azɔ̌ ɖě wɛ, mɛ ɖě wɛ azɔ̌ wa wɛ fí. Mǐ hun kɔ́ntu nú mɛ ɖě dó bar mɛ. Mǐ hun kɔ́ntu nú mɛ ɖě dó agalɛtɔ́ xwé. Mǐ hun kɔ́ntu nú mɛ ɖě dó flamasí, hwenu e yě mɔ fún avó kpé ɔ́ jɛ azɔn e nɔ fɔ́n ní ná fɔ́n. Kpɛ́n wɛ ná fɔ́n. Eye ɖo anyikpɔ́n tó wɛ ná fɔ́n. Azɔn e nɔ jɛ e, e yi sɔ afɔkpɛ azɔn ná fɔ́n. Kɔ́ntu wɛ bɛ yo. Wá to Klisu. Wá to Klisu kpɛɖé. Azɔn e ná xɔ kó ɖɔ kó. Azɔn e nɔ lan to e bɔ tɔgba donu e bɛ zɔn la ma si to Klisu a ɔ. Ji ka mi yɔ nɔ. E ni xɔ dɔ ni. Wá to Klisu. Mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ mǐ hun kɔ́ntu nú yě dó agalɛtɔ́ xwé. Wala ŋdɔ nɔ mi mi agalɛtɔ́ xwé yi tɔ́ lɛ́ɛ dɔ lɛ. Azɔ̌ énɛ́ lɔ, mǐ lɔ nɔ bló. Nyi lɔ mɔ ko nyí nyɔ̌nu, lobo ko ɖi sa káká, Ɖɛkungbé ma gbɔn ǎ, Akpakpa ma nɔ ǎ, Jonquet ma nɔ ǎ. Bo nɔ nyí nyɔ̌nu, bɔ gbe ɖokpó ɔ́, mǐ ná cɛ bó nɔ yi zone 10, zone 10 wɛ mǐ yi. Zone 10 énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é kplɔ́ jijɛ wɛ ká jɛ égbé, yě kpódó ká jɛ égbé, nú alɛ nú kanjɔ jɛ tɔn yi hɛn kpɛkplɛ tó nú yě. É kplɔ́ jijɛ wɛ jɛ égbé. Gǎn mǐtɔn nɔ ná gbe bɔ mǐ bǐ nɔ húzú nyɔ̌nu. Mɛ e nyí nyɔ̌nu ná nɔ nyɔ̌nu tɔn gbaza mɛ, lobo ka ná húzú, é ná húzú agbaza kpɛɖé. Lo é wɛ má húzú agbaza kpɛɖé ǎ, bó é nɔ flan fan lě mǐ nɔ flan fan mi nukún flan fan mi é ɔ́, é ná nyɔ́ ǎ. Wǒ mǐ nɔ ɖi agbaza gbɛtɔ́ tɔn bó nɔ wá yi kú gbɔn jí. Nǎ kanbyɔ́ mɛ e nɔ yi agalɛtɔ́ xwé lɛ́ɛ é, kán flan mɛ e nɔ yi agalɛtɔ́ xwé lɛ́ɛ é ɔ́. Nǎ kanbyɔ́ yě ɖɔ: ényí yě ka yi ɖó xó xá agalɛtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e yě nɔ ylɔ́ ɖɔ préservatif ɔ́, yě nɔ zé wá yi gbígbé wɛ a jí? Mi ma fi jɛ xwé mi ajo do wɛ fí. Mi ajo do wɛ, mi kpɔ́n nǔ e ɖo gbɛtɔ́ hu wɛ égbé é. Agalɛtɔ́ gěgé tíin, bɔ yě ɖó mɛ e nɔ wá xɔ préservatif ɔ́ ɖo yě sí é. Préservatif énɛ́ ɔ́, ɖokpó ɔ́ caki 10 wɛ, ɖokpó ɔ́ 10 000 francs wɛ. Bɔ hwɛ ka sɔ́ caki 2 jó nú yě kpowun lobo ná bló jǒnú towe bó jó préservatif ɖé n'í bó wá yi. Xɔxɔtɔ́ ɔ́ ná wá. Mɛ e ka nɔ xɔ ɔ́ lɔ wá lɛ́ nǔ ɖaxó e jamɛ ɖé fí kɔ́ kébé ǎ. Bɔ mɛ énɛ́ ɔ́ wɛ ná cɛ bó nɔ gbɔn agalɛtɔ́ xwé tɛnmɛ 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 lɛ́ɛ bǐ bó nɔ xɔ. É ka nyí secret ba ná ɖɔ gbeɖé ǎ. Afi kplé 40 ná xɔ bǐ caki 10 caki 10, 40 ná sí dó. Ényí è xɔ préservatif ɔ́ mɔ̌, mǐ lɔ mɛ e húzú nyɔ̌nu, mɛ e ba mǐ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ lɔ nɔ xo kplé. Mɛ e nyí nyɔ̌nu nɔ mǐ mɛ lɛ́ɛ nɔ xo kplé. Ɖěɖěe yi xɔ ɖo agalɛtɔ́ xwé kpaa lɛ́ɛ é, yě lɔ nɔ xo kplé. Agalɛtɔ́ lɛ́ɛ ɖě nɔ ɖo ahǔjá lɛ́ɛ mɔ, ɖě nɔ ɖo avɛ̌ n'i, ɖě tíin nɔ ɖo nukún fún mɔ dó. Ma yi mɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, jǒnú yětɔn ná byɔ́ lɔ to yi. Ényí ɔ́, ɖé nǔ axɔ préservatif énɛ́ lɛ́ɛ kplé ɔ́, ká e xó è nɔ wá yi din tlóló din ɔ́, ká énɛ́ ɔ́, yé gbé tó wá ɖɔ mi lɛ́ mɛ, è nǎ wɛn nɔ wún sin dó ká ɔ́ mɛ. Mami Sika, alɛ ɖo ká ɔ́ jɛ tɔn fí wɛ. Nǔ wɛ nɔ nǔ nǔ dó sin wɛ ɖe a, nǔ wɛ ti nǔ wɛ mi dó sin a? Má ɖɔ nú we kpowun, nǔ e nyɛ dó sin yɛ ɔ́, nyí Mawu ná dó axɔ́ tɔn nú mi ɔ́, zomɛ tí ɔ́ vo jɛ́n amlɔ ɖó. Amɔ̌ Mawu fɛ́nú bǐ nɔ ɔ́, é zé kɛ mi, wá ɖo xó ɔ́ fí. Mi tɛ́nkpɔ́n bó lɛ́ kɔ sín hwɛ dó gúdo. Préservatif e ɖe nɔ bɛ́ bǐ dó ká mɛ lo nɔ klɔ́ sin ɔ́ bǐ sín mɛ. È nɔ klɔ́ sin ɔ́ bǐ sín mɛ. Sónsín ɔ́ nɔ yɛ mɛ. È nɔ klɔ́ bǐ sín mɛ. Nú è klɔ́ bǐ sín mɛ ɔ́, nɛ̌ è nɔ wá bló mɛ lo? Lo è nɔ wá ɖa aɖǐ tɔn. È nɔ wá ɖa aɖǐ tɔn lě e è nɔ ɖa sóɖa e è nɔ lɛ nɔ dó ta é ɖɔhun pɛ́pɛ́pɛ́ wɛ è nɔ ɖa aɖǐ tɔn. Ényí è ɖa aɖǐ tɔn ɔ́, è nɔ zé sin ɔ́ ɖěvo, lobo nɔ kɔn alwɛ́si ɖe bó nɔ ɖa parfum Bintou, parfum Ablawa, parfum ɖě lɛ́ tíin, parfum Satan, parfum Lucifer, parfum lɛ́ɛ bǐ è nɔ ɖa bǐ. Parfum nɔ dó taɖu nú mɛ ɖo fínɛ́. Parfum nɔ hu mɛ cúɖú we ɖo fínɛ́. Parfum e ná bló yɔ̌yɔ́ nú we bɛ nɔ zán ɔ́ gbɛtɔ́ bǐ a gbɛ́ we ɖo fínɛ́. Parfum e nǎ bló ya blá bu jí nú bɔ gbɛtɔ́ bǐ a gbélé ɔ́, parfum ɖo fínɛ́. Sin énɛ́ nɔ zé ɖi mɔ̌ ɖa parfum lɛ́ɛ ná, lobo nɔ zé sin énɛ́ ɔ́ ɖi bó nɔ dó ɖa aɖǐ kɔtɔ wiwi ɔ́ ná, lobo nɔ lɛ́ kɔ nú kɔtɔ wá yí kún ma ní ɖi. Bɔ mɛ e ná yí ɔ́ nɔ yí bó nɔ jɛ sísá nú mɛ e nɔ ɖo nǔ wa tɔxwe tɔxwe gbɔn wɛ ma tunwun Klísu ǎ. Lobo nɔ nǔsísá dó nɔ mɔ nǔ wa tɔxwe tɔxwe gbɔn wɛ nɔ ɖɔ savon de chance. Kanbyɔ́ yě lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ wá kán kpɛɖé kpowun bó nɔ sa nú yě nú axivɛ́ mì. Mɛ e ɖɔ yí bó nɔ yi lɛ, yě lɛ́ɛ nɔ wá xɔ. Lo ɔ́, mɛ e sín sin wɛ è dó gǔ savon ná lɛ́ɛ ɔ́, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́ gbɛ yětɔn gblé. Ényí akwɛ́ wɛ un ɖɔ a? Lo ɔ́, yědɛɛ bǐ kú gbɛ gblé. Siga gbɛ mɛ, ahan gbɛ mɛ, ɖabi ajɛsɛ, é wa nǔ káká é ná mɔ ǎ. Ɖó chance éyɛ́ tɔn ɔ́ nɛ́ è ko yí bɔ mɛ ɖěvo ko yi sa nɛ́. Mi mɔ nǔ baɖabaɖa, agalɛtɔ́ xwe ɖokpó ayi ɖi gbɛtɔ́ wá kplé ɖó te yi. Mɛ e wá yi ɖo savon lɔ xɔ bó wá ɖo lilɛ wɛ ɔ́, hwenu kpɛɖé kpowun jɛ́n nǔ ɔ́ ná nyɔ́ n'i. Ényí nǔ nyɔ́ n'i kpowun nú hwenu kpɛɖé ɔ́, nǔ ɔ́ bǐ ná jɛ gblěgblé jí. Ɖó awǒvi ná kwɛ́ mɛ ɔ́ nɔ lɛ́ɛ nɔ gúdo mɔ lɛ́ɛ yí. Nǔ ɔ́ ná nyɔ́ n'i wɛ. Mi mɛ e nɔ bló yɔ̌lɔ́ lɛ́ɛ é ɔ́, mi bo kpɔ́n ɖɔ mí bló yɔ̌lɔ́ ganjí bó mu ahwan é ɔ́, kwɛ́ e mɔ mi ka ɖe ɖo titɛ wɛ a jí? Mi bo gbéjé énɛ́ kpɔ́n. Mi mɛ e bló yɔ̌lɔ́ bó kplé aplanti bɔ aplanti gɔ́ atelier gbagba lɛ́ɛ é ɔ́, mi bo kpɔ́n aplanti lɛ́ɛ ɖɔ nɛ̌ yě ká xo gbɔn gbɔn wɛ? Nɛ̌ yě ká gbigba dó gbɔn wɛ? Aplanti ɔ́ nɛ́ ɔ́ mɛ sukpɔ́ nɛ́ jí. Ɖě ká mɔ xo, ɖě ná xɔ ya towe, ɖě ná gbá azɔ̌ kpowun wɛ jí. Amɔ̌ ta tɔn ná mɔ énɛ́, ɖó é má nyí Klísu jí wɛ a sɔ́ atelier ɔ́ sɔ́ jínjɔ́n nɛ́. Má nyí a sɔ́ jínjɔ́n savon de chance jí wɛ sín. A sɔ́ jínjɔ́n bǒ jí. Má nyí a sɔ́ jínjɔ́n atín kpó avǐ jí wɛ sín. Nǔ e ka jínjɔ́n atín kpó avǐ jí ɔ́ ná kpó acɛ. Klísu jí wɛ è nɔ sɔ́ jínjɔ́n. Lě e mǐ nɔ wa nǔ mɛ kpɛɖé kpɛɖé é, énɛ́ mǐ sɛ́ sín hwe ná bó tínmɛ nú mi ɖo siká Mami xó ɔ́ kɔn nɛ́. Lo ɔ́, tán kpɛɖé gúdo affectation wá wa mì. Fí e wěma Belámu tɔn gosín bó wá yi, è sɛ́ affectation dó mì sín fí énɛ́, lobo ɖɔ è byɔ́ gbɛtɔ́ ɖokpó ɖo axɔ́súɖuto Belámu tɔn mɛ. Có nú un ka ná yi dɔ̌n ɔ́, wɛnsagun ɖokpó ɖo mǐ tɛ́ntin. Mawu mavɔ mavɔ dó nú wɛnsagun Mawu tɔn ɖokpó. Bɔ wɛnsagun énɛ́ ɔ́ húzú lɛ̌gba adaɖé, wɛnsagun adaɖé, bɔ un ko tínmɛ wɛnsagun ɔ́ sín xó wá yi zaan ɖé jí hwenu e un ɖo xó ɖe ɔ́ ɖɔ wɛ é. Bɔ un ɖɔ nɔ ylɔ́ nyǐkɔ tɔn ɖɔ aniwú vǐjɔ. Nǔ e ɖɔ é ɖě bó ɖɔ mɔ̌ kpowun é ɖɔ lé dɔ blá wǔ lé aniwú gbɛtɔ́ ka cɔ yi jí. Ɖó lě e wɔ gbɛtɔ́ nú gbɛ́ wɛ ɖe wɛ yɛ kpɔ́n wɛ jɛ nukɔn énɛ́. Bɔ é lɛ́ nyí yɛhwe wɛ è nɔ sɛn ɖo ayǐkúngban jí fí. Jɔ nɔ́ sɛ. Ó mɛ e nyí mɔ̌ tawun tawun e nyɛ ta bɔ é nɔ nyɛ sí. Mɛ énɛ́ ɔ́ wɛ dó alɔ mì. Kpɔ́nɖiɖe mi jló ná bɛ́ din bó ná bɛ́ sise ɖi dó din é ɔ́, kpɔ́nɖiɖe énɛ́ ɔ́, é jínjɔ́n nǔɖuɖu ɖo sɛ́xwé tɔn lɛ́ɛ jí kpó nǔɖuɖu ɖo zomɛ tɔn lɛ́ɛ kpó jí. Mɛ e ka dó alɔ mì bɔ un ka yi mɔ nǔ lɛ́ɛ kpó mɛ e xlɛ́ mì nǔ ɔ́ kpó mɛ e tínmɛ nú mì kpó ɔ́, éyɛ́ mɛ asi ce ɔ́ lɔ nyí ɖokpó ɖé mɛ, ɖó éyɛ́ ɖíe, nǔmɛsɛn sɛ́xwé tɔn wɛ é nyí bɔ Mawu mavɔ mavɔ ka zɔn azɔ̌ ɛ. Lě nɔ nyí mɔ̌ è zɔn azɔ̌ ɛ, bɔ é bló abɔ Mawu dó nú i. Ée è dó nú i ɔ́, é gbɔ wá byɔ́ Mami Wata lɛ́ɛ gbɛ̌ta mɛ bó jɛ azɔ̌ wa jí. Ɖó é sɔ́ ɖó tɛnmɛ ɖo sɛ́xwé ǎ. Lo ɔ́, é nɔ ɖɔ nǔbúdo lɛ́ɛ nú mì. Mǐ wá ɖo yi wɛ ɔ́, mǐ ɖi tínmɔnu mɔ̌ bó nǔ e búdo mì ɔ́, é nɔ ɖɔ nú mì. É ka zɔ́n, é wɛ lɛ́ zɔ́n tawun bɔ è hu mì ǎ ɔ́, é lɔ nyí ɖokpó ɖé mɛ. Amɔ̌ un tunwun ɖɔ Mawu mavɔ mavɔ sín plan wɛ ɖo nǔ énɛ́ bǐ bló wɛ hwenɛ́nu ɔ́, un tunwun ǎ. Có un ná wá tunwun ɖɔ Mawu mavɔ mavɔ ɖésú wɛ ɖo nǔ énɛ́ bǐ bló wɛ ɖó gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ná se. Lě e a ɖo sise ɖo kúngbɔ́ mɛ din ɔ́, a nǎ se bó mɔ tɛn ɖo húzú wú wɛ Mawu tlá sɛ́ xwé ɔ́ gbɔn mɔ̌. Affectation wá mɛ ɖi ɔ́, è ɖyɔ́ nyǐkɔ ce bó ná mì nyǐkɔ ɖěvo. Nyǐkɔ e nyí ɔ́, mɛ ɖě nyí ɖo gbɛ ɔ́ mɛ. A se nyǐkɔ ɔ́ hǔn towe ná zɛ. Xweyǐ kanjɔ ma ka zogbɛ́n ziblidɔ gbegbe sɔn nyǐkɔ e nyí ɔ́, é nyí Adɔnglɛ́xwé. Bɔ Adɔnglɛ́xwé ɔ́ ɖu wɛ è ɖe bɔ è ɖɔ wěma ɔ́ wá, bɔ è ɖe byɔ́ mɛ ɖokpó, bɔ mɛ ɔ́ ka ɖó ná nyí gbɛtɔ́, bó ɖó ná fɔ azě sín partie, bó ka nyí mɛ ɖé bó wá ɖó. Mami sín gbɛ̌ta Mami tɔn ɔ́, mɛ ɔ́ ná ko yi Belámu, bó ká ko yi xuzan yi ɖɛ́ mitɔn mɛ. Nyɛ ɖíe ka gbɔn fínɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Mɛ ɔ́ ná nyí mɛ ɖé ma wá yi Tomiga. Mɛ ɔ́ ná nyí mɛ ɖé ma wá yi Jazɔ́n e Flejilɛ́ sín to mɛ. Nyɛ ka gbɔn fínɛ́ lɛ́ɛ bǐ, ɖó xwe atɔn adaɖé wɛ un bló fínɛ́. Hǔn yě kpɔ́n mɛ bǐ mɛ káká yi ɔ́, è ɖe mì. È ɖe mì ɔ́, é ka ɖe wɛ a ɖó shu ǎ, é ɖó un gbɛ́ ǎ, é ɖó é cikɔ mì ǎ, yi wɛ. Din ɔ́, nǔ wɛ zɛ gɔ́n ɖé mì nɛ́ nyɛ kpó agbaza ce kpó bǐ wɛ ɖo yě mɛ. Bɔ un nɔ un ɖo xwé ǎ, un ka ɖo xwé ɖé hɛngɛ́n ɖě ǎ, yě nyí xwé kpó bǐ jɛ́n nɔ dɔ̌n tɔ ɔ́ glɔ́. Ée nɛ́. Donc, yě byɔ́ mɔ̌ yi ɔ́, fí énɛ́ wɛ è wá sun nyǐkɔ́ énɛ́ ɔ́ mì ɖe, bɔ un bló afɔkpa. Fí énɛ́ wɛ wá bló afɔkpa atɔn ɖe. Afɔkpa atɔn lɛ́ɛ ɔ́, ɖó è ɖɔ có nya yi ɔ́, nya ɖó wuntun ayǐ. Nya ɖó wuntun ɖokpó ayǐ, bɔ un ɖó wuntun ayǐ nǔgbó. Un ɖɔ lé ná bló afɔkpa, yě kan mì ɖɔ tɛ́ un gán bló, nya bló un sá wǎ jí nɔ xé o. Yě kan lɛ̌ bɛ́ nɔ xé o, lé afɔkpa un jló ná bló. Bɔ afɔkpa ce ka nyí caki ɖokpó. É kpɔ́n mɔ awu wɛ wɔ nyɔ̌nu tɔn, é kpɔ́n gba nukún we. Bɔ è ɖɔ nyɔ́. Bɔ afɔkpa tɛ́ lɛ́ɛ ná bló, nyɛ ka lɛ jijɛ ɔ́, è ɖě afɔkpa lɛ́ɛ tɔ́n bó ɖe tɔ́n bó ɖe tɔ́n bɔ nyɛ sɔ aví afɔkpa lɛ́ɛ. Din ɔ́, nǔ e ɖɔ ɖe nya axi lɛ́ɛ mɛ ǎ, amɔ̌ afɔkpa ɔ́ lo wɛ ká sɔ́ ɖó acɛ ba wá ɖi mɔ̌ ǎ. Afɔkpa nukɔntɔn ɔ́, a kpɔ́n jí, a mɔ Medard. A kpɔ́n nyɔ̌nu tɔn jí lɔ, a mɔ Medard. A kpɔ́n súnnu tɔn jí, è wlán Medard. Medard wɛ è wlán. Nyɛ ɔ́, Medard wɛ un ka nyí. Afɔkpa wegɔ́ ɔ́, a kpɔ́n jí ɔ́, a mɔ zo ɖ'é mɛ, zo ɖ'é mɛ. Abawǐní bɔ zo ɖ'é mɛ din ɔ́, è sɔ́ wlán Abawǐní ɔ́, è wlán zo ɖ'é mɛ. É axi lɛ́ɛ mɛ. Mi mɛ e nyí mɛ bo nɔ gbɛ̌ta mɛ lɛ́ɛ bǐ ɖo afɔkpa tɔn, a mɔ hǒzu, tatali ɖo afɔkpa lɛ́ɛ kpɔ́ bɔ è wlán dó xo tɔn mɛ. Nyɛ lɔ ɖe tɔ́n bɔ é ɖ'é mɛ. Lo ɔ́ ɖě sɔ́ sǐ wa ɖě nú we ǎ. Din ɔ́, afɔkpa atɔngɔ́ wá ɖe tɔ́n wɛ nyí kanjɔ ma ta zogbɛ́n Zeblidɔ. È wlán Zeblidɔ ɖ'é mɛ. Zeblidɔ è wlán ɖ'é mɛ. Hɔn ée un bló énɛ́ ɔ́, yě wá ná mì awu ɖokpó, bɔ awu ɔ́ nyí 351 000, bɔ un yí attestation de la mort, bó yí wěkpɛ́n. È nɔ ylɔ́ wěkpɛ́n ɖɔ ganbala wěkpɛ́n. Síbísaba, un yí wěkpɛ́n énɛ́ ɖokpó, lobo yí hunjɛzɛ sín jɛ̌ ɖaxó ɔ́, lobo yí jɛ̌mánu ami sín jɛ̌ ɖaxó ɔ́, bó yí niopá sín jɛ̌ ɖaxó ɔ́, bó yí sanglea sín jɛ̌ ɖaxó ɔ́, bó yí katianga sín jɛ̌ ɖaxó ɔ́, yí jɛ̌ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ jɛ̌, yí jɛ̌ bǐ tántɔn bɔ un dó kɔ. Cóbó sixú ɖo to ɔ́ mɛ ná yi wɛ. Lě e un gosín Mami Siká gɔ́n gbɔn ɔ́ bó ɖidó Belámu sín to ɔ́ mɛ énɛ́. Din ɔ́, mǐ ná xá xóta Belámu tɔn jí, bó ná yi tínmɛ nǔ e ɖo Belámu é, mǐ ná yi tínmɛ. Nǔɖé lɛ́ɛ tíin, bɔ mi ɖó ná tunwun. É wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé. Bíblu ɖɔ acɔ́ xó. Mawu ɖɔ acɔ́ xó. Acɔ́ e nyɔ̌nu ná ba ɔ́, nyɔ̌nu asúxwé ɖó ná ba ɔ́, é ɖó ná nyí acɔ́ bó ná nyɔ́ kpɔ́n nú Mawu. Nɔví ce, acɔ́ énɛ́ ɔ́ zɔ́n bɔ gbɛtɔ́ gěgé wá yi tɔ́n ɖo myɔ címací mɛ. Un jǎwe mɛ, a yi se énɛ́ bǐ ɖo aga dɔ̌n. A se, a se. Un kanbyɔ́ we ɖɔ tɛ́ wa a ka wá gbɛ? Mɛ e hɛn mèche ta é, mɛ e hɛn ɖa xixɔ ta é, c'est que mèche ɔ́ wɛ vɛ́ yě wú a? Mèche ɔ́, un tunwun nǔ e wú wɛ zɔ́n a ɖó mèche ɔ́, comme Satan ɖésú wɛ bló é ɔ́, yě nɔ mɔ ǎ. Wɛnsagun Mawu tɔn nɔ mɔ nukún wa, é ɔ́ lɛ́ kɔ nú yě dó Babilɔ́ni. Mawu ɖɔ acɔ́ xó. É ɖɔ ɖa gɛdɛgɛdɛ bló, Bíblu ɖɔ fí, é ɖɔ ɖa gɛdɛgɛdɛ blóbló lɛ́ɛ, sikánú dúdó lɛ́ɛ, énɛ́ wɛ kún nyí nǔ ó. Acɔ́ biba e nyɔ̌nu ná ba é, é ɖo vo nú ɖa gɛdɛgɛdɛ bíblá, sikánú dúdó. Ényí è nǎ ba acɔ́ ǎ ɔ́, é nyí mɔ̌ ɖɔ gbé un ɖe ǎ. Din ɔ́, acɔ́ e nyɔ̌nu ná ba, lo ná nyɔ́ kpɔ́n nú Mawu é ɔ́ é ɖíe; acɔ́ e súnnu ná ba, bó ná nyɔ́ kpɔ́n nú Mawu é ɖíe; bɔ ényí gbɛjɛ towe kwɛ ɔ́, è nǎ mɔ acɔ́ xó ɖě bó ɖɔ dó wǔtú towe ǎ ɔ́ é ɖíe. Ɖyɔ̌vǐ anya, mɛsi anya, pantalon vɛ́. Nyɔ̌nu ná dó pantalon ǎ. Nyɔ̌nu ɖěbǔ dó pantalon, wɛnsagun Mawu tɔn nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ tanuanuanumɔnɔ, mɛ e fá avɔ yi gbě é. É ná mɔ Síɔ́n Mawu tɔn ɖě gbeɖé ǎ, é fi xo ɖɛ ká bó kú jɛ kɔ́ mɛ. Nǔgbó mɛ ná kpikpe wɛ. Ɖó ényí è dó pantalon ɔ́, Mawu nɔ sɔ́ yě dó mɔ mɛ̌tɔ́ nɔ kɔ ayǐ, cí yě ɖo mɛ̌ nɔ yi wɛ ɖɔhun. Acɔ́ e kpɛ́ yě lɛ́ɛ é nɛ́. Mais bon, par exemple, Mawu xwé ɔ́, xwé wiwé ɖé wɛ nyí sɛ́xwé ɔ́, é ɖɔ wěkwín nyanya ɖokpó kún jɛ axwé ɖó mì ɖɔ wé o. Bónú hwɛ zɔn pantalon mɛ lalo mì lalo mì tɔ́n yi xɔ yi mɔ̌ bó yi tɔ́n ɖo hɔntogbó ɔ́ jí ɔ́, énɛ́ ɔ́ wɛnsagun Mawu tɔn ná ka kán ɖ'é jí ɖɔ è nǎ yí émí a? Ka émí tunwun ɖɔ dɔ̌n è nɔ jɛ hwɛ̌ có è nɔ dá hwɛ nú mɛ có è nɔ ɖyɔ́ agbaza jí. Dɔ̌n è nɔ jɛ hwɛ̌ jí, ma nyí dɔ̌n a jɛ hwɛ̌ bɔ hwɛ ná kpá we có bɔ a nǎ ɖyɔ́ agbaza kú tɔn nyi dó gbě bɔ agbaza e ma nɔ kú ǎ ɔ́ ná wá fí. Hǔn acɔ́ mitɔn wá nɔ jlě jí. Nyɔ̌nu, ényí jupe ná dó wɛ a nɛ́, a dó jupe towe ná zɛ kolí wú dǐ ɔ́ fí, lobo ná dó awu towe, awu towe ná sú kɔ towe, bɔ anɔ̌ towe, è nǎ mɔ anɔ̌ towe ɖo nukún wa ɛ, ɖó nyɔ̌nu ɔ́ nǔ ɖagbe wɛ é nyí sín. Nyɔ̌nu xɔ akwɛ́ sín, nyɔ̌nu sín asákpá bǐ nyí nyɔ̌nu, nyɔ̌nu sín anɔ̌vlamɛ bǐ nyí nyɔ̌nu, nyɔ̌nu sín asákpá, nyɔ̌nu sín anɔ̌vlamɛ, nyɔ̌nu sín abǎ lělɛ́ ɔ́ bǐ nyí nyɔ̌nu, nyɔ̌nu sín dɔnkamɛ bǐ nyí nyɔ̌nu. Din ɔ́, nǔ énɛ́ e Bíblu ɖésú tínmɛ, Mawu ɖésú tínmɛ bó ɖɔ nyɔ̌nu xɔ akwɛ́ hú jɛ̌ nana. A kpɔ́n, nyɔ̌nu jí wɛ gbɛ ɔ́ jɛ ayǐ gbɔn. Mawu ka ja gbɛ ɔ́ fɔ́n gbé, lɛ́ fɔ́n gbɔn nyɔ̌nu jí bó fɔ́n gbɔn nǎjínɔ mǐtɔn Mali jí. Gbɛ ɔ́ jɛ ayǐ gbɔn Ɛvu jí, bɔ è fɔ́n gbɛ ɔ́ gbɔn Mali jí. A mɔ nǔ e? Din ɔ́, hwɛ mɛ nyɔ̌nu énɛ́ e sɛ́ nú Mawu káká ɔ́ lɛ́ gbǎ bló tout possible bó sɔ́ é sɔ́ kpé ta to. Kanbyɔ́ hwɛ ɖésú, hwɛ mɛ nɔ ba acɔ́ é, kanbyɔ́ hwɛ mɛ la jɔ̌jɔ́ ɖo kúnɖíɖí ɔ́ sí wɛ é. Có nɔ agbɛ̌ kúnɖíɖí mɛ ta tɔn lɔ é atingban ɖó ɛnɛ, hǔn bó byɔ́ gbigbɔ mɛ, byɔ́ gbigbɔ mɛ bó gbéjé kpɔ́n ɖɔ, é un ka kú lě nɔ ba acɔ́ gbɛ̌ nǔgbó é ɔ́, nú un ka kú ɔ́, ná mɔ Mawu a, kabí ná gɔn mɔ wɛ a? Bó gbéjé kpɔ́n. Mawu ɖó gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɖě ná wɛ a? Adabu bó húzú. Ényí súnnu wɛ a nyí ɔ́, nǔsísɔ́ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ súnnu lɔ ɖó ná sɔ́ ǎ. Nǔsísɔ́ e jɛ xá e wɛ súnnu ɖó ná sɔ́. Súnnu wɛ a nyí lobo bló ɖa ɖó ta jǔgǔ, lobo sɛ xlɛ́ din mɛ, lobo lɛ́ dó teinte, bɔ fí ɖě wé, bɔ fí ɖě myá, bɔ fí ɖě wí, bɔ é nyí teinte. Súnnu wɛ a nyí lobo ɖo acɔ́ ba ká bó bló tatouage, é blá wǔ, tatouage yětɔn 666 wɛ. Wɛnsagun Mawu tɔn lɛ́ɛ nɔ ɖɔ nú mɛ. Súnnu wɛ a nyí, lobo ɖɔ émí dó jǐsán yi, sɛnnɔ wɛ a nyí mɛ, bó ka dó jǐsán gbé jɔ́n sinsɛnxɔ mɛ, jǐsán yi, cokoto ɖé nɔ vún ɖo, é nɔ vún ɖo asákpá, mɛ bǐ asákpá tɔn mɔ wɛ, mɛ jǐsán yi mɛ dó. Súnnu wɛ a nyí lo ná dó kɔ ná, bɔ nǔ e nyí súnnu ná é bǐ ná tɔ́n ɖo cokoto nɛ́ mɛ, mɛ bǐ ná mɔ lě e súnnu xwé tɔn lɛ́ɛ tó tɔn yi yɛ mɛ. Ényí cɔ́ towe e ná dó má ɖo éɖée myɛ, súnnu xwé tɔn myɛ yi wɛ, bɔ é nyí nǔgán lě súnnu xwé tɔn ɖi gagbɛn é, ajɔ jlá wɛ, anuwanumɔnɔ wɛ ylɔ́ we ɖɔ. Nyɛ wɛ ylɔ́ we ɖɔ mɔ̌ ǎ, Mawu Ma mɔnɔ ylɔ́ mɛ énɛ́ ɖɔ anuwanumɔnɔ. É wɛ zɔ́n bɔ é ɖɔ nǔ nyanya wěkwín nyanya ɖokpó kún xwe nǔɖé xwé ɔ́ gbé ó. Gbɛtɔ́ nɔ tó ka hɛn bǐ lɛ. Gbɛtɔ́ mɔ gbɛtɔ́ atɔn nyɛ yi. Nú è wǎ ɖo xó énɛ́ ɖɔ ɔ́, ɖɔ é hǔn é cí mɔ̌ mɛ ɖokpó xwe sɛ́xwé ó. Sɛ́xwé yi wɛ ɖe a? Sɛ́xwé yi wɛ ɖe a? Gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɖo sɛ́xwé yi wɛ ɖo nyɔ́ ǎ. Mɔ̌ jí gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɖo zomɛ yi wɛ ɖo nyɔ́ ǎ yi ɖe. Nyɔ̌nu wɛ a nyí, bó xwe sinsɛnxɔ mɛ Mawu tɔn sɛn gbé, lobo gbo rouge à lèvres, bó dó tógbé gblagblagbla. Ɛbɛ́ víví we kpɔn yɛ lɛ́ gbo kiló ɖě bó sɔ́ ká wá zɔ́ tó klɛ́n mɛ, lo bɛ́ mèche yɛmawesi, é bɛ́ yɛmawesi ɖa énɛ́ xwé ta, lobo yi jínjɔ́n ayǐ sinsɛnxɔ mɛ. Bónú ajɔ sinsɛnxɔ mɛ tɔn e wɛnsagun lɛ́ɛ nɔ wá má é ɔ́, yě mɔ we yě ná sɔ́ jó nǔ yětɔn dó a? Wɛ ma ɖe ná mɔ wɛ nɛ́ cí mɔ̌ nǔgbó mɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ná gbɔn tó é wá ɖo kanbyɔ́ hwiɖée ɖɔ, bɔ Mawu ka sɔ́ ɖe akpá we a? Mawu ɖe sín. Má nyí suɖu nú émí a ɖe wú wɛ wɛnsagun Mawu tɔn lɛ́ɛ ma wá ǎ é. Nɔví ce, ma ka nya se xó nɛ́. Nyɔ̌nu ɖó ná ba acɔ́ lě é jɛ xá gbɔn é, é nyí avɔ wɛ nyí ɔ́, a nǎ gbá nǔ towe kpowun bɔ é ná zɛ koli towe kpowun. É wa acɔ́ ko jɛ xóxó. Mɛ jɛ́n mi ná zɔ́n dandan wɛ có bɔ súnnu ná mɔ mi bo yí wǎn nú mi a? Bɛ́ zɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ wa awě xomɛ tɛnmɛ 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 lɛ́ɛ nɔ wá xo mi. Azětɔ́ lɛ́ɛ jǎwe mi gɔ́n ɔ́, yě tlɛ nɔ mɔ onction ɖě có nɔ wá alɔ nú bó nɔ wá hɛn nǔ gblé ǎ. É ɖó bǒ nú mi gbɔn nú vɔ tlɔlɔ bó nɔ wá, ɖó protection Mawu tɔn ɖěbǔ ɖo mi jí ǎ. Acɔ́ e ba e ɖe nyɔ̌nu ná ba acɔ́ ɖo din lɛ́ jí. Ényí bomba énɛ́ din ɔ́, a dó bomba mɛtɔn kpowun, simple. Ényí ɖɔ mi jló modèle nɛ́ din ɔ́, a tɔ modèle towe bɔ jǐ bɔ ná yi do. Awa é ba modèle ná hɛn awa towe, é ná hɛn wá fí bó hɛn wá fí, awu e nyí nyɔ̌nu nɛ́ sí, lobo ka blá ta towe. Énɛ́, a blá ta towe kpowun bó ná jó nǔ vǎ dó nu dó. Un ɖɔ nú we kpowun ɖɔ nɔví ce, ma gosín ayǐkúngban jí fí nǔ e mi dá mɔ ɔ́ blá wǔ tawun mɛ. Nú hwɛ nɔ ayǐkúngban jí fí káká bó gosín fí bónú è wá ɖɔ nú we kpowun ɖɔ nukún fún énɛ́ hwi ɖe e wú wɛ hwi ma xwe nǔɖé xwé ɔ́ gbe ǎ ɔ́, avǐ tɛ́ a ka ná fí ya bɔ é ná kpé we din? To e mɛ e nɔ yi bɔ mɛ ɖě mɔ ɖɔ tɛ́ ba hwɛ ka ɖo fí ayǐ jí ɔ́, to ɔ́ mɛ yi a ɖe. Hwɛ nɔ fí din káká bó kú bɔ è wǎ ɖɔ nú we kpowun ɖɔ fɛn énɛ́ ɖo fɛn towe nu e wú a ma xwe nǔɖé xwé ɔ́ gbe ǎ, ɖó a xɔ fɛn. Kanlin ɔ́ wɛ ka ɖɔ è nǐ bló mɔ̌ nú mɛ lɛ́ɛ bǐ dó fɛn bó cí émí ɖɔhun. Má ɖɔ nǔbúdo ɖokpó nú mi. Vernis ɔ́, nǔ e un ko tínmɛ nú mi ɖɔ. Azɔn ɖěvo tínmɛ nɔ wá bɔ ná tínmɛ nú mi. Jǒmlá nɔ tawun. Nǎ kanbyɔ́ tó ɖó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ, nú a ja kúkú gbé din, a ná tunwun bo xwlɛ́ vernis ɔ́ a? A ma sixú ja kúkú gbé din bo tunwun ɖɔ un ja kúkú gbé, lobo ná xwlɛ́ vernis nɛ́. A ma ka sixú ja kúkú gbé din bo tunwun ɖɔ un ɖo ná kú wɛ, lobo ná yi tún mèche ɔ́ sín ta nɛ́. A ma sixú ja kúkú gbé din bo tunwun bo ɖe fɛn e a xɔ dó fɛn e, a ma sixú ɖe sín nɛ́. É wú wɛ Mawu sɔ́ kúzán secret dó gbɛtɔ́ bǐ. Mɛ ɖěbǔ tunwun kúzán mɛɖée tɔn, bó bló vɛlɛvɛlɛ, bó bló attention kpó nǔwiwa ɖě kpó, ɖó è ɖɔ mǐ kú yi gbɛ ɔ́ tɔn ó. A mɔ a, hǔn vernis énɛ́ din ɔ́, ényí yě dó vernis ɔ́ bónú vernis ɔ́ ɖo fɛn yětɔn nu, yě wá kú ɔ́, yě fɔ́n, vernis ɔ́ nɔ lɛ́ ɖo dǔdó ɖo alǐndɔ̌n yětɔn sín fɛn wú. Bɔ é ka sɔ́ ɖó yě xwlɛ́ nɛ́ ǎ, é sɔ́ ɖó yě xwlɛ́ nɛ́ ǎ, ɖó yɛ wɛ yě nyí hwenɛ́nu, yě sɔ́ sixú mɔ nǔɖé lɔ bó hɛn ǎ. Hwenɛ́nu ɔ́, nú yě wá yi xwé tɔn ɖo afíjí ɔ́, yě wá yi xwé tɔn ɖo Lidora ɔ́, wɛnsagun ɔ́ nɔ ɖo ɖiɖɔ nú yě wɛ kpowun ɖɔ lě e yě ɖó wuntun kanlin ɔ́ tɔn yěɖée wú, bɔ è nɔ sɔ́ vernis sín wuntun énɛ́, vernis sín signe énɛ́ ɔ́ mɔ ɖɔ 666 wɛ. Mi kpɔ́n xó énɛ́. Lě e è nǐ sɔ́ nǔ e nyí Lusifɛ́ɛ tɔn ɔ́ sɔ́ yi jó nú Lusifɛ́ɛ, bó wá lɛ́ kɔ wá bá sɔ́ nǔ e nyí Mawu tɔn ɔ́ sɔ́ yi jó nú Mawu. Mi kpɔ́n xó gbe énɛ́, bɔ ati nɔ kpan, xó súsú nɔ mlí, gɔgɔgɔ wɛ nɔ tɔ́n bló yi tɔn ɖo dɔ̌n. Mɛ ce lɛ́ɛ yi, mi kɛnklɛ́n, mi se xó élɔ́, mi ɖyɔ́, mi zán gbɛ ɖagbe, mi gosín ahannunu gbɛ mɛ, mi gosín acɔ́ gbɛ ɔ́ tɔn lɛ́ɛ mɛ. Gbɛ ɔ́, é ɖɔ mi ɖe miɖée ɖó vo, mi jó gbɛ ɔ́ dó. Mɛ ɖěbǔ e tɛ́ dó gbɛ ɔ́ wú ɔ́, mɛ ɔ́ ná dɔn. Nyɛ wɛ bló nǔ énɛ́ lɛ́ɛ, nyɛ wɛ dó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ sin, nyɛ wɛ hu gbɛtɔ́ tobutóbu énɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Ɖó acɔ́ wútu ɔ́, mǐ wlí mɛ gěgé bó hu, bó fyɔ́n kanjɔ mɛ gěgé tɔn dó bló nǔ ɖěvo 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 lɛ́ɛ ná. Lobɔ mɛ e ka nɔ gbětákɛ́n Mawu tɔn jí, bó ba acɔ́ e jɛxá lɛ́ɛ é ɔ́, ɖětɛ́ kɔn a ka ná yi bó ná ba Mawu kú ɖo fínɛ́? A yi ɖěbǔ kɔn, a nǎ mɔ Mawu ɖo fínɛ́. Mɛ e ɖɔ éeǒ, bó nɔ lě e Mawu ba gbɔn ɔ́, a yi ɖěbǔ kɔn, a nǎ mɔ wɛnsagun tɔn. A yi ɖěbǔ kɔn, a nǎ mɔ zo ɖé ǎ, a ka ná mɔ zo hwi. A yi kɔn, a nǎ mɔ ganba. Ɔ́ yi mɛ lɛ́ɛ kɔn din kpowun bó nɔ mɔ satín myɔ nɔ. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ lɔ, gbɛtɔ́ jɛ́n yě lɔ ka nyí fí. Lo ɔ́, hwɛ byɔ́ ajɔ̌jlájlá towe ɖěvo mɛ bɔ hwɛ ɔ́ ná jɔjlá. Ayǐkúngban ɔ́ jí a? Ényí azɔ̌ e Mawu gbɔn é ná kpɛ́ cé yɛ. Mawu mavɔmavɔ, Mawu nǔbǐwúkpétɔ́ ɔ́ ní nɔ kpɔ́ xá ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Un nylɔ́ mi bǐ dó alɛnú kanjɔ Klísu tɔn mɛ. Nǔ ɖěbǔ e jɛ gbe mitɔn mɛ, Mami So Kɛ́nba ɖěbǔ, Mami Sika ɖěbǔ sín wǔjɔnú e dó wɛ a ɖe, bó ɖo asú zǎnmɛ tɔn mɔ wɛ, bó ɖo ahwan nyi sɛ́ lɛ́ɛ yi mɔ wɛ, bó ɖo princesse Vicência mɔ wɛ ɖo amlɔ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, satín myɔ nɔ ní va yi sú tó. Mɛ e ɖo yɛ ce kpɔ́n wɛ kpó mɛ e ɖo xó ce se wɛ kpó, xó e se a ɖe zɔ́n bɔ gbɛ byɔ́ lan towe mɛ. Nǔ e ɖo gbɛ towe gúdo lɛ́ɛ bǐ jǔ ayǐ. Hlɔ̌nhlɔ́n baɖabaɖa kɛntɔ́ tɔn, bǒ e ɖó nú we lɛ́ɛ, súkpá e da dó we lɛ́ɛ, hlɔ̌nhlɔ́n kɛntɔ́ tɔn lɛ́ɛ bǐ jǔ ayǐ. Hwɛ ná ɖo amí ɖɔ wɛ, hwɛ mɛ e nyí wɛnsinɔ ma nɔ ji vǐ ayǐ. È bló wɛnsinsin sín programme dó wěma towe mɛ ǎ. Acɛ e ma nɔ ji vǐ ayǐ jǔ ayǐ sín hwɛ mɛ. Hwɛ mɛ e nɔ nu sigá bó bára dódó é, alɛnú kanjɔ tɔn ní di yɛ énɛ́ wá yi. Dèsánga sín yɛ ɖo lan towe mɛ, bó nɔ zɔ́n we ɖɔ hwɛ ní nu ahan, lobo nɔ zɔ́n we ɖɔ hwɛ ní nu atínkɛn kwé.